หัวสมองมีไว้คิดทำมาหากิน สองมือมีไว้โอบกอดคนที่เฮาฮัก อิหยังผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป อย่าไปเสียเวลา เฮาแค่เฮ็ดในสิ่งที่ควรเฮ็ด อิหยังฮกสมอง อย่าให้คา น้ำบ่หยั่งเบิ่งสิฮู้ติว่าลึกหรือตื้น คนบ่คบเบิ่งสิฮู้ติว่าดีหรือเลว กาลเวลาพิสูจน์ใจคนได้อีหลีเด้ คนดูดีอาจบ่แม่นคนดี แต่คนดีดูดีเสมอ ชีวิตคนเฮาบ่ได้สำคัญกับซุคนดอก สำคัญแค่กับไผบางคนที่เขาดีกับเฮา รักษาคนที่ดีกับเฮาเอาไว้ อย่าเป็นคนดีที่บ่มีคนเกรงใจ อย่าเป็นคนดีเกินไปจนเขาบ่เห็นค่า บ่มีหมู่ก็ซ่างหัวมันเถาะ ก่อนสิฮักคนอื่น ฮักเจ้าของก่อน ความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งก็คือ บ่ว่าเฮาสิทุกข์ยากลำบาก ผิดหวัง ฮ้องไห้เสียใจปานใด สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้ามื้อนี้มันแย่ อย่าเพิ่งเบิดกำลังใจ บอกเจ้าของว่า ความโชคร้าย มันบ่ได้อยู่กับเฮาไปตลอดชีวิตดอก คนที่เข้มแข็งบ่แม่นคนที่บ่เคยฮ้องไห้ แต่บ่ว่าเขาสิล้มจักเทื่อ สิฮ้องไห้หนักปานใด สุดท้ายเขาก็ปาดน้ำตา แล้วลุกขึ้นสู้ต่อได้ มือที่มีค่าคือมือที่ฉุดเฮาตอนเฮาล้ม คนที่มีค่าคือคนที่บ่ถิ้มเฮาตอนเฮาบ่เหลือไผในชีวิต คำเว้าที่มีค่าคือคำเว้าที่ได้มาตอนเฮาเบิดกำลังใจ ให้เป็นมือที่มีค่า ให้เป็นคนที่มีค่า ใส่คำเว้าให้มีค่า จานที่ล้างง่ายที่สุดคือจานที่เพิ่งกินแล้ว บ้านที่จัดง่ายที่สุดคือบ้านที่จัดซุมื้อ กางเกงที่ซักง่ายที่สุดคือกางเกงที่เพิ่งถอด บางสิ่งบางอย่างมันสิจัดการง่าย ถ้าเฮาจัดการตั้งแต่เนิ่นๆ บ่ปล่อยให้ซับซ้อน บ่ปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมู คือกันกับปัญหาชีวิตนี่ล่ะ ถ้าเฮาปล่อยให้มันโดนไป มันก็ยากจนบ่อยากสิแก้ ที่เหลี่ยมยิ่งกว่าเพชรก็คือเล่ห์กลของคน ที่คดเคี้ยวยิ่งกว่าแม่น้ำก็คือจิตใจมนุษย์ ที่อยู่เหนือเหตุผลก็คือข้อแก้ตัว ความจริงใจสอนให้คนเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อแหกตาคนอื่น คำเว้าเป็นแค่ลมปาก อย่าเซื่อคนง่าย เฮ็ดดีกับคนมา 100 เทื่อเขาบ่จำ ท่อกับเฮาเฮ็ดบ่ดีกับเขาเทื่อเดียว ซอยคนมา 100 เทื่อเขาบ่จำ ท่อกับเฮาบ่ซอยเขาเทื่อเดียว อย่าไปคาดหวังอิหยังกับคนหลายครับ เฮาซอยคนมา 100 คน สิมีจักกี่คนยื่นมือเข้ามาซอย ยามเฮาตกอับ จื่อไว้เด้อ ขนาดคนอื่นเขายังเห็นแก่โตเลย เป็นหยังเฮาสิเห็นแก่โตบ่ได้ อย่าไปยากเรื่องคนอื่นถ้ามันบ่ได้เกี่ยวกับเฮา อย่าไปเว้าไปว่าคนอื่นถ้าบ่แม่นเรื่องของเจ้าของ อย่าไปตัดสินคนอื่นถ้าบ่ได้อยู่ในจุดที่เขายืน เฮ็ดโตให้เป็นกลาง มีคนฮักก็ต้องมีคนซังเป็นธรรมดา อย่าเข้าข้างเจ้าของ อย่าคิดว่าเจ้าของเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของโลก 10 ปีแรกเบิดไปกับความไร้เดียงสา 10 ปีต่อมาเบิดไปกับการเล่าเรียน 10 ปีต่อมาเบิดไปกับการเฮ็ดงาน 10 ปีต่อมาเบิดไปกับการตั้งหลักปักฐาน 10 ปีต่อมาเบิดไปกับการดูแลสุขภาพกายใจ 10 ปีต่อมาเบิดไปกับการปล่อยวาง เก่งแต่ขี้คร้านกับ